ደስ ኢሉና፣ ቀልጢፉና፣ ኣፍሪሑና። እዋናዊ ጽሑፍ፣ ጸሓፍን ተራኽን ያዕቆብ ዳዊት፣ መበገሲ ሓሳብን መጽናዕቲ ጽሑፍን መምህር ተላ ኣስጎዶም። ሰላም፣ ከመይ ቀኒኹም ዝኸበርኩም ተኸታተልተይ? ኣዛራቢ ኣርእስቲ ኮይኑ ዝቐነየ ጉዳይ ሰላም ኤርትራን ኢትዮጵያን ብዙሕ ተዛሪቡን ተባሂሉን እዩ። ነዚ ጉዳይ ሓንቲ ካብ መደባተይ ዝኾነት ብዘይ ዶብ ኣብ ዝኾነ ግዜ እትቐርብ እዋናዊ ጽሑፍ ሒዛ ትምጸና መደብ ንሎሚ መዓልቲ ሓደ ኩርናዕ ጠሚታ በትን በትን ሓሳባት ኣኻኺባ ኣብሲላ ናብ ሰማዕቲ መጺኣ ኣላ። ክቡራት ሰማዕቲ፣ ንሎሚ እውን ከምቲ ዝሓለፈ ነዛ መደብ ብኹልንትና ብኣወንታዊ ገጽ ተረዲእናን ሰሚዕናን ኣብ ልብና ነሕድራ። ነዚ ጽሑፍ ዘበገሱለይ፣ መጽናዕቲ ገይሮም ዝኣረሙለይ መምህር ተላ ኣስጎዶም ካብ ኣሜሪካ ድማ ካብ ልበይ እየ ዘመስግኖም። እምበኣር ሕጂ ናብ ምሉእ ትሕዝቶ ጽሑፍ ከብለኩም እየ። ሰናይ ምክትታል። ሰላምኩም ይብዛሕ ኤርትራውያን ኣሕዋተይ። ከመይ ኣለኹም? ጸጋ ጥዕናኹም? ኢትዮጵያውያን ኣሕዋትና ከመይ ኣለኹም? ስራሕ፣ ጥዕና፣ ኮታስ ኩሉ ሰላም ነገር ዶ ኣሎ? መልስኹም እወ ከም ዝኸውን ኣይጠራጠርን እየ። ሃንደበት እዩ ነይሩ። ንኹሉ ሰብ ዘሰንበደ ውሳነ ዶብ ውዕል ኣልጀርስ ሓድሽ ጠቅላይ ሚኒስተር ኢትዮጵያ ዶክተር ኣብይ ኣሕመድ ከም ዝተቐበሎ፣ ወተሃደራቱ ካብ ባድመ ከውጽእ ምዃኑ ብወግዒ ሓቢሩ፣ ኩልና እውን ሰሚዕና። እዚ ጉዳይ ብክልቲኡ ህዝቢ ኣዛራቢ ርእስቲ ኮይኑ፣ እዝንና ብዙሕን ሰሚዐን፣ ሓቂ ይኹን ሓሶት ዘይተጻረየ ወረ ዝርከቦ ፌስቡክ እውን ብዙሕ ኢልና። መንግስቲ ኤርትራ ቀልጢፉ ዝኾነ መልሲ ስለ ዘይሃበ፣ እንታይ ኮን ይብሉ ይኸውን እንዳተባህለ ንሳምንታት ብዙሕ ትንታነ በቶም ንፈልጥ ኢና በሃልቲ፣ ሓቂ ዘለዎምን ዘይብሎምን ብዙሕ ትንታነታት ተዋሂብዎ። ሳምንታት ሓሊፉ፣ ዕለት 20 ወርሒ 6 2018 ኣብ ረዚን መዓልቲ ሰማእታትና፣ ፕረሲደንት ሃገረ ኤርትራ ኣቶ ኢሳያስ ኣፈወርቂ ንጻውዒት ሰላም ከም ዝተቐበሎ፣ ልኡኻት ንኣዲስ ኣበባ ክሰድድ ምዃኑ ብወግዒ ሓቢሩ። ልኡኻት እውን ከይዶም ብስራት ሰላም ንክልቲኡ ህዝቢ ኣበሲሮሞ። ዕለት 7 እውን ካልኣይ ታሪኽ ሰኒዳ። ቀዳማይ ሚኒስተር ዶክተር ኣብይ ኣሕመድ ነስመራ ኣብ ዝኣተወሉ፣ ህዝቢ ኣስመራ ድሙቕ ኣቀባብላ ገይሩሉ። ኩሉ ኤርትራዊ በኺዩ። ዝተፈራረቐ ስምዒት ኣብ ገጹ ተነቢቡ። ጎደናታት ኣስመራ ዓበይትን ንኣሽቱን መሊኦም ፊጽካ ኣስሚዖም። ጽምኢ ሰላም ዝነበሮ ምስኪን ህዝቢ ዝገደፈ ገዲፉ ንሓጎሱ ብንብዓት ገሊጽዎ። በዚ እውን ኣየብቅዐን። ፕረሲደንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ምስ ኣሰነይቱ ዕድመ ተገይሩሉ ኣዲስ ኣበባ ዕለት 14 በጺሑ። ድሙቕ ኣቀባብላ እውን ተገይሩሉ። ኣብዚ ሳምንታት ዝነበረ ፍጻመ ነዚ ይመስል ክንገረና ጸኒሑ እዩ። ገሪሙኩም ዶ? 25 ዓመታት ኣብ ሰማያት እዘን ክልተ ሃገራት ጠልጠል ኢሉ ዝጸንሐ ደበና ጽልኢ፣ ሃንደበት ብዝተፈጥረ ኣገራሚ ለውጢ፣ ብዝናብ ሰላም ከይተጓድአ ኣብ መሬትናን ኣብ ልብናን ዘኒቡ። እዚ ኣገራሚ ታሪኽ ክስነድ ዝገበረ ግን መን ኮን ይኸውን? ኢሳያስ ኣፈወርቂ ድዩ ወይስ ዶክተር ኣብይ? እስከ መልሱለይ። ነናትና መልሲ ኣብ ውሽጥና ኣለና። ሓንቲ ትጥርንፈና እሞ ከኣ ዝሰሓትናያ መልሲ ግን ኣላ። ኩሉ ዘይሰኣኖ ሓላል፣ ከምቲ መጽሓፍትን ቅዱሳት ኣቦታትን ዝብልዎ፣ ነዘን ክልተ ሃገራት ቋሕ ኢሉ ጠሚትወን ኣሎ። እንሆ እኮ ዘይተጸበናዮ ዓብዪ ለውጢ ኣብ ሓጺር ግዜ ሳምንታት ሕቶ ደበኽ ኢልና ኣሎ። ቅረቡኒ እስከ፣ ምሳይ እሞ ሕሰቡ። ኩሉ ነገር እስከ ካብ ርእስና ንእለዮ። ውሽጥኻ ርስሓት ተለዎ ኣልግሶ። መንፈስካ ኣጽርዮ። ጽልእኻ እለዮ። እዚ ኩሉ ክብሎ ዝጸናሕኩ ፍጻሜታት ዘይተኸታተሎ ሰብ ስለ ዘየለ ዝገርሞ የለን። ቀንዲ ርእስተይ ግን ካልእ እዩ። ህዝቢ ኤርትራ ኣማኢት ዓመታት ዝተሰነደ ዝተፈላለየ ታሪኽ ኣለዎ። ክንደይ ግዜ ብተስፋ ኣጣቒዑ እዩ። ይኾነኒ ዶ ዝበሎ ወግሐ ጸብሐ ብተስፋ ምስ ተጸበየ እዩ። 1991 እኮ ኩሉ ሽግር ኤርትራውያን ተወዲኡ ተባሂሉ እዩ ጎደናታት ሃገርና ተዓሊሉሉ። ኣይ ብሓይሊ ሰብን ፈጣሪ ፈትንዎ ግዲ ኢልና ወይ እውን ዝኣበስናዮ ነይሩና ክንቅጻዕ ደልዩና፣ እልፊ ዘይብሉ ጨጓር ዳንጋ ዝወሰደ ጨካን ኲናት መጺኡ ሓድጊ ናጽነት መንጢሉን ኣርጊፉን። ሽዑ እውን ኲናት ተወዲኡ፣ ኩሉ ሓሊፉ፣ ዕርቂ ተገይሩ፣ ስዉኣት ተፈሊጦም፣ ወለዲ ተረዲኦም። ማህጸን ኣደ ሕጂ እውን ዘፍረየቶ ንኲናት ሂባ። ወድኺ ተሰዊኡ ተባሂላ። ደም መሰል ንብዓት ንኸብዳ ነቢዓ። ሕሕተኣ ውሒጣቶ። ኣንቲ ደይ መዓረይ፣ ዝተረፉ ደቀይ ባርኽለይ ኢላ ነደይ ማርያም ተዛሪባተን። በዚ እውን ኣየብቅዐን። ጥፍኣት መንእሰያት መጺኡ፣ ስደት ዕድል ዕድመ መንእሰያት ክወስድ ጀሚሩ። ዕስክርና እውን ኣየቋረጸን። ክንደይ ጸሊም ዛንታ እውን ተሰኒዱ ሓሊፉ። 2018 ግን ታሪኽ ሰሪሓ። ንኹሉ ዘጸግዕ ምዕራፍ ኣለኒ ኢላ። ተጀሚሩ እምበር ገና ኣይተወደአን። እቲ መስርሕ ይቕጽል እዩ ዘሎ። ኣንታ ህዝቢ፣ ኣብ ውሽጢ ኣስመራ ዝነበርካ፣ ዶክተር ኣብይ ምስ ኣተወ ነቢዕካ፣ ብቴሌቪዥን ትርኢ ዝነበርካ ድማ፣ ከብድኻ ምኽኣል ኣብዩካ፣ የዕንትኻ ማይ ንብዓት ጸረር ኣቢሉ ጥብጥብ ኣቢልካ፣ ተሓጒስካ ዶ ትኸውን ዝነባዕኻ? ብርግጽ፣ ሓጎስ የንብዓካ። ሓጎስ በይኑ ግን ኣየንብዕን እዩ። ሕውስዋስ ስምዒት እዩ ዘንብዓካ። ተሓጒስካ፣ ደስ ኢሉካ፣ ለውጢ ምስ ቀልጠፈካ ፍርሒ ተሰሚዑካ። እዚ ፍጻመ ካብ ናብ ጋህዲ፣ ናብ ሕልሚ ስለ ዝቐርብ፣ ሓቂ ዶ ይኸውን ኢልካ ተጠራጢርካ። ድራማ ኮይኑ ተሰሚዑካ። እዚ እኮ እዩ ዘንብዓካ። ኖ። ዘኪርካ ከኣ እባ፣ ኣብ ስደት ዕድሜኻ ተወዲኡ፣ ኣብ ሰራዊት ሕልናኻ መይቱ፣ ኣብ ኲናት ሓውኻን ኣቦኻን መይቱ፣ ኣብ ምንቲ ምንታይ እዚ ኹሉ ነይሩ ኢልካ። እዚ ተሓዊሱ ደኣ ኣየንብዕን ዶ? ጋንዶ ኮይኑካ? ክኾነካ የብሉን። ሰብ ኣይትኽሰስ፣ ንፖለቲካ እውን ኣይትርገም። እዚ መስርሕ እዩ። እቲ ይሓልፍ፣ እቲ ይመጽእ። ታሪኽ ዝስነድ፣ በሰላ ይገድፍ። ትማሊ ካልእ እያ፣ ኣይትነብራን ኢኻ። ሎሚ ዘለኻያ ንበራ። ጽባሕ ኣይትፈልጣን ኢኻ፣ ተጸበያ። ተሃዊኽናስ ከይንወስን፣ ተሃዊኽና ኣይንገምት። ተሃዊኽና ውዱእ ሓጎስ ኣይንተሓጎስ። ኣፍና ዝሃበና ድማ ዘይንፈልጦ ትንታነ ኣይንሃብ። ትጽቢትና እንዶ ካብ ሰብ ኣይንግበሮ። ትጽቢትና እባ ኣብ ሰማይ ይኹን። ቋሕ ኢሉ ዝርኢ፣ ኣሕሊፉ ዘይህብ ፈጣሪ እኮ ኣለና። ንሕና ግን ረሳዕቲ ኢና። ውዕለት እግዚኣብሄር ንስሕቶ። ምስገና ንመን ይግብኦ ኣይንፈልጥን ኢና። ነጣቕዕ ክንዲ መዓት፣ ንዘልል ክንዲ መዓት፣ ግምጥል ግምጥል ንብል ከም ሰፍኢ። ሎሚ ምስቲ፣ ጽባሕ ምስቲ መትከል የብልናን። ዝበረቐ እዩ ጸሓይና። ትሕት ኣይንብልን። ክብረት እኮ ዘይብልና። ነብስና ከም ፍልይቲ ኢና ንሓስባ። ንሕና ከምዚ ኢና ንብል። ተመስገን ኣይነድምጻን። ሳላ እከለ ሓሊፍልና ንብል። ተመስገን ኣምላኸይ፣ እዚኣ ዘርኣኻና። ዝተረፈ ድማ ንዓኻ ኢና እሞ ንኣምን፣ ንዓና ዝሕሸና ዝበልካዮ መንገዲ ምርሓና እስከ ንበል። እምበር ጉዳይሲ ናበይ ገጹ ምዃኑ ካብ ሰብ እንተተጸቢና ንርእዮ ኣለና። ገሪሙኒ፣ ኣብዚ ፌስቡክ ዝብልዎ ማሕበራዊ መራኸቢ ዘወር እንተበልኩስ ብዙሕ ዝሰምዕ ዘለኹ። ከምዚ ኮይኑ፣ እቲኦም ደገፍቲ ዝበሃሉ ነናቶም ዘይብሱል ሓሳባት ይሰዱ፣ እቲኦም ተቓወምቲ ድማ ነናቶም መልሲ ይህቡ። ዝበዝሐ ሰብ ድማ በዚ ቅልጡፍ ለውጢ ኣፉ ሒዙ ከብዱ ሓቒፉ ይሓድር ኣሎ። ኣይንፍራሕ። እዚ ዘመን ዘመነ ሰላም ክኾነልና ሰናይ ትምኒትን ሓሳብን ይሃልወና። ሰብ ዓቕሚ የብሉን። ብቐደሙ ዓለም ሓንቲ እንድያ ነይራ። ሰባት ርጉማት እዮም እኳ ዶብ ዘምጹ። እዚ ኹሉ ዝመጸ ሰላምን ሽግርን ናይ እግዚኣብሔር መንገዲ እዩ። ኣምላኽ ተወዲኡልኩም እንተ ኢልና ሰላም ከነስተማቕር ኢና። ስደትና ተወዲኡ ምስ ስድራና ክንተሓቋቆፍ ኢና። ካልእ ወሰኽ ዘይተወደአ መቕጻዕቲ እንተሃልዩና ድማ ክንፍትኖ ኢና። ሓደ መዓልቲ ግን ራህዋ ኣሎ። ሰብ ዝኣመነ ክንደየናይ ከይርህዎ፣ ፈጣሪ ዝኣመነ ግን ናይ ግድን እዩ ሩፍታ ክረክብ። ሕጂ እውን መን እዩ ዝምስገን ንፍለጥ። ሰሪ ሕሱም ትዕቢትና ፈጣሪ ዓመታት ቀጺዕና እዩ። መን ከማና መን ኢልዎ ነይሩ፣ ሕማቕ ትዕቢት ነይሩና። ሕጂ ግን መቕጻዕትኹም ወዲኡ ይብለና ኣሎ። ተመስገን ኢልና መንገድና ውሽጣዊ ሰላም ንግበሮ። ኣንቱም ሰብ ተጽምሙ፣ ዘድልን ዘየድልን ስእልን እንዳእተኹም ሕሉፉን ሞትን ዕንወትን ተዘክሩ ዘለኹም ሰባት ሓደራኹም። በጃኹም ሰብ ካልኡ ይኣኽሎ። ዝሓለፈ ሓሊፉ እዩ። ኣብ ዝሓለፈ ታሪኽ ኣይንበርን እዩ። ሓድሽ ታሪኽ ክስነድ ግን ናይ ነብሲ ወከፍ ሓላፍነት ስለ ዝኾነ ውሽጥና ይጽረ፣ መንፈስና ይቀየር። ሰላም ይኹን መዝሙርና። ኣለና ዶ? ሕጂ እውን ነብስና ንፈትሽ። ኢትዮጵያን ኤርትራን ተዓሪቐን ማለት በቃ ሰላም ኮይኑ ማለት ኣይኮነን። ሰላም ካብ ውሽጥኻ እዩ ዝብገስ። ክልተ መራሕቲ ሻምፓን ስለ ዝኸፈቱ፣ ቶርታ ስለ ዝቆረሱ፣ ሰላም ኮይኑ ማለት ከም ዘይኮነ ክንግንዘብ ይግብኣና እዩ። እስከ ካብ ነብስና ንበገስ፣ ድሕሪኡ ገዛና ንርአ፣ ካብኡ ናብ ሃገርና ንመጽእ። መጀመርታ ንሕና ፍትሓውያን ኮይንና፣ ኣተሓሳስባና ኣስተኻኺልና፣ መንፈስና ሰላም ነውርደሉ። ሽዑ ገዛና ሰላም ነውርደላ። ዝቕጽል ከኣ ንሃገር ሰላም ንህባ። ናህና ኣተሓሳስባ ከይተስተኻኸለ፣ ምዕቡል ኣረኣእያን ርድኢትን ከይሃለወና ግን፣ ብኸምዚ ሰላም ክመጽእ ኣይንጸበ። ኣታ ደጋፊ፣ ጌጋ ተነይርካ ምስ ነብስኻ ተዓሪቕካ ንህዝብኻ ይቕሬታ ሕተቶ። ኣታ ተቃዋሚ፣ ዝተረፈ ተለካ ሓሳባትካ ኣጽፍፍ ኣቢልካ ተቃውሞኻ ቀጽል። ግድን እዩ ንሓንቲ ሃገር ተቃዋሚ ዘለዋ። ምስ ሃገራት ዕርቂ ዘይኮነ ዘድልየና ዘሎ፣ ዕርቂ ምስ ነብስና፣ ሰላም ኣብ ውሽጥና እዩ ዘድልየና ዘሎ። ኤርትራ ብዙሕ ደም ፈሲስዋ እዩ። ደም ግን ብደም ኣይምለስን እዩ። ኩሉ ዝሓለፈ ንድሕሪት ገዲፍና፣ ኣብ ሕሉፍ ስለ ዘይንበር፣ ብሓይሊ ንሰላምን ብልጽግናን ክንውንጨፍ፣ ምስ ጎረቤትና ሃገር ኢትዮጵያ ተሰማሚዕና፣ ናይ ሓባር ረብሓ ክህልወና፣ ሰላም ብሰላም ኮይኑ ዝተመቓረሐ ሕውነትን ዓወትን ክህሉ ዝጸልእ ሰብ ኣሎ ኢለ ኣይሓስብን እየ። እንተሎ ድማ ሰብኣውነቱ ይዘክር። ሰላም መፍትሒ ኩሉ ነገር እዩ። ሰላም ሕመረት ምንባር እዩ። ሰላም ዕርፍቲ እዩ። ግን ካብ ውሽጥኻ ንጹህ ልቢ ኣምላኽ ዘለዎ ተመስገን ዝመልኦ ሰላም ምስ ዝህሉ እዩ መቐረት ዝህልዎ። ደበላ፣ ፋጺት፣ ጣቕዒት ዘይኣኽለና። ዓመታት ኣጣቒዕናን ኣፋጺናን ኢና። ፋይዳ እውን ኣይረኸብናሉን። ርግእ ደኣ ንበል። ነስተውዕል ከኣ። እዚ ብሓጺር ግዜ ዝመጽእ ዓበይቲ ለውጥታት ንመሃረሉ። ዓለም ረኣይዋ። ናይ ፈጣሪያ። ለውጥን ሞትን ሃንደበት እየን ዝመጻና። ኣብትን ኣብትን ዘይተራስሐ፣ ምስ ኣምላኹን ምስ ውሽጡን ዝነበረ፣ ሕልንኡ ዝወግኦ ዘይብሉ ግን፣ ኩሉ ግዜ ውሽጡ ሰላም ኣለዎ። እቶም ዘይውዳእ መሲልኩም፣ ንገንዘብ ኢልኩም ህዝቢ ክተናቆቱ፣ ሃገር ክትሸጡ፣ ህዝብኹም ክተባእሱ፣ ደገፍትን ተቃወምትን መሲልኩም ነዚ ምስኪን ህዝቢ ዘጽመምኩሞ፣ ሕጂ እውን ለብሙ። ቅኑዕ ጉዕዞ ተጓዓዙ። ጽባሕ ካልእ መልሲ ከም ዘለዋ ኣስተውዕሉ። ናይ ጽባሕ መልሲ ርኢኹሞ ኣለኹም ዶ? ኣምላኽ ሕጂ እውን ንመን እዮም ከዘመስግኑ ኢሉ ቅልቅል ኢልና ኣሎ። ካብ ዘይከውን ትንተና ክንህብ ንውዕል፣ ምስ ነብስና ተዓሪቕና፣ ተመስገን ኣምላኽ፣ እዚኣ ዝረኣኻና፣ ዝተረፈ ሰላም ድማ ባዕልኻ ደኣ ምርሓና ንበሎ። ቅኑዕ ዕላል ምስ ነብስና ንግበር። ክቡራት ሰማዕቲ፣ ካብዚ ሓጻር ጽሕፍቲ ብዙሕ ነገር ተረዲእና ክንከውን ተስፋ ይገብር። እዚ ጽሑፍ እዚ ከምቲ ኩሉ ግዜ እንብሎ ንክልቲኡ ዘቀራርብ ብቕኑዕ ልቢ ዝጸሓፍ፣ ዝኾነ ኣሉታዊ ኣረኣእያ ዘይብሉ ጽቡቕ ርድኢት ወሲድና ሓሳባትና እነፍስሰሉ መደብ ምዃኑ ኩልና ንርድኦ ኢና። ስለዚ ክቡራት ሰማዕቲ፣ ኣብዛ ጽሕፍቲ ዘለኩም ሓሳባት ብኽፉት ልቢ ብብሱል ሓሳባት ጌርኩም ክተራግዱ እየ ዝምነ። ኣኣብ ዘለናዮ ሰላምን ጥዕናን ንኹላትና። ያዕቆብ ዳዊት እየ ካብ ዩጋንዳ።